Inad'a, ink'ab'a'a Cecilia Xol, tan inmeyaj waye' ichil Much'talil T'an Mopan. Ti a jaab' ad'a b'el tika'a ti kämb'al aj meen t'ana. Reciban un cordial saludo de parte de la Comunidad Lingüística Mopan de la Academia de las Lenguas Mayas de Guatemala. En el transcurso de este año aprenderemos palabras en Mopan. Ti a k'in ad'a b'el tika'a tikänä' tzikinaj b'ajil t'an. En esta oportunidad aprenderemos frases de cortesía. Tzikinaj b'ajil t'an, frases de cortesía. D'yoos. Repitamos, d'yoos. D'yoos. D'yoos significa buenos días, buenas tardes o buenas noches. Ki'ik mane'ex. Repitamos, ki'ik mane'ex. Ki'ik mane'ex significa bienvenidos. ¿Jed'e'ek wa inwokolo? ¿Jed'e'ek wa inwokolo? Jed'e'ek wa inwokolo significa ¿puedo entrar? Oken. Repitamos, oken. Oken significa pase adelante. Pa'te' inmanäl. Repitamos, pa'te' inmanäl. Pa'te' inmanäl significa con permiso. Tinlen. Repitamos, tinlen. Tinlen significa siéntese. Sa'tes ten. Sa'tes ten. Sa'tes ten significa disculpe. ¿B'ikilech? Repitamos, ¿b'ikilech? B'ikilech significa ¿cómo está? ¿Mak ak'ab'a'? Repitamos, ¿mak ak'ab'a'? Mak ak'ab'a' significa ¿cómo se llama? Pa'te' inb'eel. Repitamos, pa'te' inb'eel. Pa'te' inb'eel significa adiós. Samalto. Repitamos, samalto. Samalto significa hasta mañana. B'et ki'il. Repitamos, b'et ki'il. B'et ki'il significa por favor. B'o'tik. B'o'tik. B'o'tik significa gracias. Tiklinaj a tzikinaj b'ajil t'an. D'yoos. Ki'ik mane'ex. ¿Jed'e'ek wa inwokolo? Oken. Pa'te' inmanäl. Tinlen. Sa'tes ten. ¿B'ikilech? ¿Mak ak'ab'a'? Pa'te' inb'eel. Samalto. B'et ki'il. B'o'tik. Jed'e'ek tiwilik tib'ajil ti ulaak' kämb'al xoko. Hemos finalizado con la enseñanza del día de hoy. Esperamos vernos en un próximo video y esperamos que nos sigan en nuestras páginas.